Sut wazul, at wazul, azul d aḥmayan syagi si Berbère Télévision. Ɣur-wen, kunwi i ɣ-d-ittabaɛen si rebɛa tɣemmar n ddunit. Ferḥeɣ yal mi ara d-uɣaleɣ ɣer ɣur-wen s wuṭṭun amaynut n tesgilt-nwen Tiɣri n Umedyaz. Yal tikkelt s anda ttawiɣ tinnubga-inu i yimedyazen-nneɣ. Tikkelt-agi, rziɣ ɣer Ibeḥriyen, lǧiha-ihin n Uẓeffun, fi ttsellimeɣ aṭas, aṭas, ẓriɣ aṭas i ɣ-d-yettarun ssinna, aṭas i d-ittabaɛen tadwilt-nneɣ. Fkiɣ tinnubga i yiwen n umedyaz, ula d netta i iḥemmlen ccɣel-agi, wi d-yewwin tunṭict-ines i yidles-nneɣ, wagi d gma-tneɣ Farid Ibeḥriyen, isem-is aḥeqqani Meddur Muḥemmed. Umar iniɣ tanemmirt imi yeqbel laɛraḍa-nneɣ. Tanemmirt i keččini, Ḥasan a gma, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣer ɣur-wen. Kennemti d kenwi i d-yefkan tamuɣli anda ma tellam di yal amkan. Azul. Azul i tikkelt niḍen a gma Farid Ibeḥriyen. Gma-tneɣ Farid Ibeḥriyen, netta daɣen aṭas ayagi deg mi yeɛna annar-agi n tmedyazt. Melmi tebdiḍ leqdic-ik a gma Farid? Deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, deg uɣerbaz, ttaruɣ. Imir-nni telliḍ di tmurt neɣ dagi di Lezzayer? Tmurt, lliɣ ttelmadeɣ deg Uẓeffun. I sin kemmleɣ deg Iɛeẓẓugen, win mi qqaren Cihani Bacir. Cihani Bacir. Aywa. Deg wussan-nni ttaruɣ. Meɛna ɣef wussan-nni zemreɣ ad k-id-iniɣ ɣefleɣ, neɣ ur ssineɣ ara acu d azal n wayen akken-nni ttaruɣ. Akken akk i d aɣ-teḍra. Asmi i d-ukiɣ, bɣiɣ awufan ad afeɣ kra n tewwurt telli i wakken ad d-iniɣ ayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Ufiɣ kan tawwurt telli ɣer gma-tneɣ Rabeḥ Gerruj. Ad s-nessiweḍ sslam, Sslam fell-ak a Dda Rabeḥ. Ussan-nni yettɛeddi deg wass n lǧemɛa, i nnuba ɣer imedyazen, ad d-aseɣ ar ɣur-s i wakken ad d-ɛeddiɣ. Mi bɣiɣ ad ssufɣeɣ ttawilat-iw ur zmireɣ ara, akken ad afeɣ lemɛawna ussan-nni, ma ad nehḍer tidet, tamaziɣt ur tufi ara diɣ ttawilat akken tura, wala ma nehḍer akka ta, iwɛer akka ad tafeḍ tawwurt telli, neɣ ad tafeḍ akka tawwurt telli, akken kečč tura ɣur-k a Dda Ḥasen, tanemmirt-inek. Bla mzeyya. Asmi ufiɣ gma-tneɣ Muɛan Sari, ɣas nsiweḍ sslam, illa netta d aqerru imḍebber ɣef wayen yeɛnan tasekla, yeɛni, yeɛnan dik idles di radyu tis snat, yelli-yi tawwurt, ttɛeddiɣ di radyu tis snat aṭas n tikkal. Uɣaleɣ umbeɛd asmi i tella tmaziɣt, ɛeddaɣ-d i nnuba mreḥba, mačči d yiwet n tikkelt, i tilivizyu tis rebɛa taɣelnawt, akka. U tikkelt-agi iɛeddan, ad d-rreɣ kan aql-aɣ nexdem akka daɣ yiwet n tedwilt, nekk d gma-tneɣ Ɛebdellah, adlis, Fin tsellim, gma-tneɣ Ɛebdellah Sbargud. Ruḥeɣ ar useqqamu-nni n Timmuzɣa yiwen lweqt i wakken iyi-ɛiwnen. Asmi wwḍeɣ, nnan-d akka, serseɣ acu xedmeɣ kullec, ma ruǧaɣ, ruǧaɣ. U akka k-iniɣ, xedmen acu mi zemren, neqwa, ur ssawḍen ara ad d-iniɣ kan yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ur ssawḍen ara. Yessaweḍ Rebbi lmektub-is, mlaleɣ tikti asmi qqleɣ Mass Ṭaher Buxnufa, i yellan tura dɣa deg umukan n Ɛebdenbi, i yellan tura dɣa deg useqqamu unnig Timmuzɣa, HCA. Inna-k ma tuɣeḍ-d awal-iw, ẓer kan ad t-id-tessufɣeḍ, ad k-ceggɛeɣ ar tzeqqa, ar uxxam n teẓrigin i yellan Tizi Uzzu, El Amal, i yesɛan aqerru imḍebber Mass Lḥaǧ Si Yusef. Dɣa ar din ruḥeɣ, yekteb Rebbi, yeffeɣ-d umud-agi amezwaru. Akka, umud juillet semmaɣ, iɛeddan, Izen, lmeɛna-s le message. D tibṛatin i yellan daxel i yal yiwen. Kullec mebruk, atan ass-agi tewwiḍ-aɣ-t-id d tunṭict ɣer tedwilt-nneɣ Tiɣri n Umedyaz. Wissen ma ccɣel-agi, tamedyazt-agi irkel, tella yakan di twacult-ik neɣ ala? I twacult-iw nekkini ur d-ufiɣ ara. Ur d-ufiɣ ara. Ḥṣiɣ tamnaḍt Uẓeffun tesɛa aṭas n tamurt ifennanen. Tamurt d akken tenniḍ, imedyazen, wid icennun, d tamurt daɣen tik n widak i d-ixeddmen, yeɛni, aṭas i yidles n teqbaylit, akka Muḥemmed Ḥilmi, Saɛid Ḥilmi, ɛeddan 100 n yinaẓuren i yellan di temnaḍt. Ilaq d yinaẓuren i icennun daɣen tik. Ma d nekkini, i tamilt-iw, tala ma yella yiwen yeffer ur d-iban ara, maɛlic. I kečč, di twacult-ik, yella ahat win yellan yakan isefruy? Non. Ulac. Ḥaca nekki. Eh ba dɣa akken qqaren, merḥba yes-wen, merḥba s lɛinṣer n tmedyazt i ɣ-d-tewwim, d tamaziɣt ara yennernin, d tamaziɣt ara yeǧǧuǧgen. Ayɣer ala? I kunwi tura, gar yifennanen n teqbaylit, anwi d afennan i tḥemmleḍ aṭas, aṭas? Gma-tneɣ izwer-d ɣef Sliman Ɛazem. Asmi lliɣ cfiɣ meẓẓiyeɣ, ur wwiḍeɣ ara wala 16 iseggasen di leɛmer-iw, kra n tezlit i sliɣ ɣef Sliman Ɛazem ḥefḍeɣ-tt. Allah ibarek.